السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ella hálot solodde óile, honó haras al-hudud nolaibó dec solibólla. Hodún manúic binná gunzar, hodún baáda dóhor gunzar, ar hodún baáda asur gunzar. Ida soloddi añárar hálot. Hodún dinot dowam der, ar hodún raitot dowam der. Furusottú ar honó dowam diya noforibó. يا أخي في الله، dinot gunzon bicí naborkoitta, nafosonna ham iyan. Cúruttu manúic íbar hoyatottú din homi zaibói. Awwalan nuwas zaibói manúic íbattú. Taniyan hodún sunnot ókkol, ebadot ókkol zaibói manúic íbattú. Tahalet elom ókkol homi zaibói manúic íbattú. Ar zene nuwas noforé manúic íbattú hát dufalabi. لا حظ في الإسلام لمن ترك الصلاة. Salih al Fawzan, الله يحفظه، íbaye hoódde, uggwá manúic marra nuwas noforé, híbattú uggwá zina kah diya forer néki, manúic íba wali amor boni nofaribó. Tuñí nekah goror, héçe duwá cáhed nizaiyé de hín zudi marra nuwas noforé de óile, ítara cáhed kobul noóibo, kiyólla ítara musolman noó de etólla. Etólla nuwas loi mujamala nai marra. Tani sai, zendilla néki manúic dinot gunza manúic ín hámica gorif táza goi. Rosul sallallahu alaihi wasallame hádis uggwá mazé zikir gorédde, إن بركة هذه الأمة في بكورها. Ar uggwá lofzor mazé duwa maiggé Rosul sallallahu alaihi wasallame. Fojor baade sen tará uçé, hítarar rizikor borkot sabine, hítarar gar sahar borkot sabine. ما شاء الله، تبارك الله. Etólla في مثل ياباني، 50% من النجاح في الاستعداد. Yáni tui zudi sóiyi gorí toiyar óiye de óile, tui ham zennan goittó sór, ennan oddok fura giyói buli taris. Añára zama añár fuaindóre kiyólla hamottú nalade de. Mawaid loi iltizam no de hétolla. إما تأخير، إما غياب. Inor sabab ar raisi sale, ratte sahar goré de hétolla. Tahalet sai, galla bicí komzur dinot gunza diyan. Allah tabaraka wa taala Kuran mazé zikir gorédde, "وجعلنا الليل لباسا، وجعلنا النهار معاشا." طبيعة الليل، Allah ratte gunza bolla banai diye insanore. طبيعة النهار، Allah insanore ham horos goribo, hajot ókkol fura goribo, hiyanolla banai diye. Hétolla tuñí daktor ottú fusar loiyo, raitor 1 gonta gum loiyore galla hoddur faida de, dinor 6 gonta gum loiyore galla hoddur faida de. Dakator ókkole dirasat goriyore sabut goijje de, zeto mumikka zamana zar, héto manúic kiyólla batta ói aiyér de, sabab ar raisi sahar goré de hétolla. Añárar koumor fuaindór tul céc, imma 140, 150, 160, 170. Koumor zer fuaindór ka, 130, 140, 150. Tul héddura. Añárar mainde ziyán dóre ya noyene dabe hábar sodilettu zer fuain lamba